Bix túun a beele'ex ti' le k'iina'? Tene' ki'imak in wóol tumen to'on Múuch' Xíimbalo'one' táan k k'iimbesik le u k'iinil 13 ti' u winalil enero tu ja'abil le 2024 ts'o'ok u káajala'. Táan k k'iimbesik tumen jump'éel k'iin je'el bix le je'ela' t much'ubáa tu noj kaajil Jo', ti'al ka páatak k tsikbaltik le yaj óolalilo' ku taasa'al tu kuxtalil maaya kaajo' tumen le nukuch ayik'alo', le ts'uulo' ch'a'ik to'on, tokik to'on le k lu'umilo', le ts'ono'oto'obo', le na'abo', tuláakal le ba'axo'ob utsticho'ob yaan t lu'umilo' tun taal u ch'a'ob. Le beetik túune' tu much'ubáa t baatsile' ka t tsikbaltaj, ka t a'alaje' ba'axten ku beeta'al le ba'al beya', ba'axten ku yúuchul le ba'al beya'. Le túun beetike' to'one' ka t a'alaje' yaan k ilik bix k nupkubáae', bix much'kubáae', ka múul xíimbalnako'on ti'al u páajtal k kaláantik k lu'umil, ti'al ka páatake' k kaláantik le mejen ba'alche'ob yano'ob te' j k'áaxo', ka páatake' u ch'a'achi'ita'al u nojbe'enil Yuum Cháak, Yuum Iik' yéetel Yuum K'áax. Ma' tu páajtal k p'atik u meyajta'al Yuum Iik'. Chéen ba'axe' yaan k'iine' ya'ab máaxe' ts'o'ok u p'áatal ma' tu beetik koole', ts'o'ok u p'áatal mina'an u yaakunaj ti' k'áaxe', le o'olal ku yúuchul ba'alo'ob beya'. Jump'éel ba'ax túun ku béeytal k k'iimbesik bejla'e' leti' u nojbe'enil le ja'o'. A wojele'exe' ya'ab ts'ono'ot yaan t lu'umil, ya'ab ts'ono'ot yaan ich k k'áaxil, ya'ab ts'ono'ot yaan t kajtalil, u k'aaba' le ya'abkach kaaje' yaan ba'ax yila' yéetel ts'ono'ot je'el bix Xka'ala' Ts'ono'oto', jump'éel kaaj ku ch'a'achi'itik ts'ono'ot. Je'el bix u jeel kaajo'ob tu'ux ku ch'a'achi'ita'al u k'aaba' ts'ono'oto', je'el bix Yo'ob Ts'ono'oto'. Tuláakal le kaajo'ob beyo' tu ch'a'achi'ito'ob u k'aaba'il ts'ono'oto' tumen jump'éel ba'al nojbe'en u ti'alinto'ob, tumen wa mina'an ja'e' ma' tu páajtal u kuxtal máak. Ka'ansa'anilo'on ka nuukchajo'one', ka ch'íijo'one', le ts'ono'oto' jump'éel kúuchil tu'ux ku beetik u kuxtalil máak, tu'ux ku je'elel máak, tu'ux ku beetik u kajtalil máak, ti'al ka páatake' u meyaj yéetel u kaxtik u kuxtali'. Le beetike' u ya'abil túun u paach le ts'ono'oto'obo', te' kéen xi'iko'on xíimbal ti' yaan k'iine' ya'ab túun cho'ok ilik jenen jen yanili' tumen úuchben kajtalilo'ob, tumen le k úuchben ch'i'ibalo'obo' ti' j kaajlajo'obi', ti' tu beet u kuxtalo'obi', te' yanchaj u paalalo'obi', te' ku men ku koolo'obi' tuláakal. Le túun beetike' to'one' bejla'e' táan k ilike' ya'ab máaxe' táan u beetik k'aas ti' le ja'o', le nukuch ts'uulo'obo', le nukuch ayik'alo'obo', tu'ux ku beetiko'ob le hotelo'obo', táan u k'askúunko'obe' le ts'ono'oto' tumen tuláakal u ja'il le tu'ux ku bino'ob wiix, tu'ux ku bino'ob ta'o', yaan k'iine' ich ts'ono'ot ku pulko'ob, u ts'aamo'ob jump'éel ba'ax ti'al u bin tuláakal le ba'ax ku wixiko'ob, le ba'ax ku ta'iko'obo' yéetel ba'ax, tuláakal le ba'axo'ob ku jaanko'ob wa ko'obo', le k'aak'as ba'alo'ob, le droga ku ya'ala'alo', ku pulko'ob xan ichil le ja'o'. Le beetike' le u ja'il le ts'ono'oto' táan u bin u k'astal. Bey xane' máaxo'ob tséentik ya'ab, u ya'abil k'éeno'ob, le granjas ku ya'ala'alo', tu'ux ku tséenta'al le ya'abkach k'éeno'obo', u yotoche' le u ya'abil le k'éeno'obo', u yotoch k'éek'en ku beeta'al tumen le ts'uulo'obo'. Jump'éel ba'al xan jach k'aas tumen ku pu'ulul tuláakal u ta'il k'éeno'obo' ichil le ts'ono'oto', le beetik táan u k'astal. Tu walkilil túuna' u ya'abil le ts'ono'oto'obo', u ya'abil le ja' yaan to'ono', je'el bix u ja'ilo'ob le na'ab, je'el bix yaan Chichan K'anab yéetel Bacalar, tu'ux yaan le u ya'abil le ch'ujuk ja'o' wa le ja' ti'al uk'bilo', táan u k'astal. Ma' chéen lelo' tumen ma' sen úuchak le presidenteo' tu beetaj jump'éel tren, tu ya'alaje' ti'al bin u jo'osko'on ti' le óotsililo' ti' u yáantaj bin ti' óotsilo'ob. Tak tu walkilila' ma' k ila'e' wa jaaj yaan u yáantaj ti' óotsil máak, tak tu walkilila' táan k ilike' ma' no'oja'an le áantajo'. Bejla' túune' le tsikbal kin beetika' ti'al ka páatake' k tuklike' bix u yúuchul bajun ba'alo'ob tu jáal jump'éel ts'ono'ot wa tu chi' jump'éel ts'ono'ot wa tu jáal jump'éel ja' ts'a'aba'an tumen le yuumtsilo'ob ti'al k kuxtalo'. Y táan in tsikbaltike' le ja'o' bey jump'éel néene' tumen le kéen taak máak u yuk' ja'e' bix u beetik le yuuko' wa le u jeel kéejo'obo', le kéen taako'ob u yuk'o'ob le ja'o' te' ku paktikuba'obi', te' ku yilkuba'obi', te' ku néentkuba'obi'. Le kéen chíinik u yuk'e' le ja'o' ti' ku paktik u yichi', te' ku paktik u wíinklili', te' k ilik máaxi'. U yaajile' ya'ab u téenele' le kéejo'obo' ku ch'úukta'alo'obi', le máako'ob j ts'oono'obo' ku bino'ob tu jáal le ts'ono'oto' ku kíinsko'ob le kéejo'. Le óolale' le túune' xook kin beetik bejla'a' táan in t'aan yéetel juntúul chan yuuk, juntúul yuuk ku taal u yuk'e' le ja'o', ku k'a'ajal ti' le kéen u paktubáae' u yich u taata, u yich u na', u yich u nool, u yich u kiik, te' j kíinsa'abo'obi'. Le ku tuklike' ka jo'op' u ni' chi'itik le ja'o', le ku wáak' le ts'oon xan tu tojil u ch'ala'atelo'. Bey túun yúuchul xan ti' máak bejla'a', le máaxo'ob kaláantik le ja'o', le máaxo'ob nojbe'enkunsik le ja'o', le máaxo'ob u yaakuntmo'ob le u ja'il le ts'ono'oto', ch'a'apachta'ano'ob, sajbe'enkunsa'ano'ob, loobinta'ano'ob tumen le ts'uulo'obo' tumen leti'obe' u k'áat u ch'a'obe' le ja'o'. Bejla'e' ti'al ka wojéelte'exe' le ja'o' láaj ts'a'aba'an ti' le ts'uulo'ob tumen le gobierno, le maaya kaajo' mina'an mix jump'éel ja' tu k'aaba', mina'an mix jump'éel ja' u ti'alintmaj tumen le ts'uulo'obo' yéetel le a'almajt'aano'ob u beetmo'obo' tu láaj ch'a'ajo'obe' ti'al u t'oxo'ob tu baatsiluba'ob. Tuláakal le gobierno'obo' bey u beetko'ob, bey le ts'o'ok u máano'obo', bey le yaan tak tu walkilila'. Le óolale' le tsikbal túun k beetika' ti'al k k'iinbesik le Múuch' Xíimbala', u k'iin u k'aaba' Múuch' Xíimbal, táan k ch'a'aj óoltik túune' u meyjule' k kaláantik le ts'ono'oto'obo', k kaláantik u ja'il le ts'ono'oto'obo', tuláakal le ts'áats'o'obo', tuláakal le jaltuno'obo', tuláakal le náabo', tuláakal le tu'ux yaan ja' ti'al uk'bilo', ti'al k kuxtalo', yaan k kaláantik tak le yuum cháako', yaan k kaláantik tak le ye'ebo', yaan k kaláantik tumen ma' kaane' wa ma' tu ts'a'abal u p'iis u k'askúunta'ale' bíin p'áatko'on x ma' ja'il, uk'aj kun kíinsko'on je'el bix tsikbalta'anil to'on úuch ka'ach tu kaajil Maní yéetel u tsikbalil le ko'on ja' xnuuko'. Bejla' túune' in wa'alike' ma'alobe' ka k tukle', ka k much'ubáae', ka páatake' k kaláantik le ja'o'. Le óolale' kin p'atik túun le chan xook a wu'uye'exa'. Níib óolal te'ex. Néen. Néen u ja'il a wich yuuk, ti' ku néentikubáa tu ja'il sayab le kéen u ni' chi'it u ja'ile'. Néeno' yach'ik u táan a wich, ti' ta k'ajóoltaj máaxechi', ti' ta wilaj a nool tóokab tumen u k'áak'il ts'ooni', ma'ili' yanak a na'at tu táan kíimili'. Ti' j p'áat péektal u paakati', ti' pekekbal uti'al a chiichi', ti' je'ela'an uti'al a yuumi', ti' ku ninibáankil uti'al a na'i', ti' xan yaan uti'al a kiiki'. U paakato'ob ka wu'uyik le kéen a túunt le ja'o', u yicho'ob ka paktik le kéen chíinik a wich yóok'ol u bo'oy. U ki'ibokilo'ob ku máan ta ni' le kéen a yúuts'bent le ja'o', u xtóosail a wich ku yuk'iko'ob le kéen a ts'u'uts' u yoochelo'ob ich le ja'o'. Túulis a paktik u tsikbal le néeno', jaylikaj wáak' u ch'i'inile', k'iitil tu beetaj u tsetsejal a ch'i'ibal, bey sa'ap'ik u k'ajlayil a xíimbalo'.